लो साग ले लो, साग, मूरा, मेथी, पालको, मटर, गाजरा, साग ले लो, साग। लो भाई साहब, मटर ले जाओ, बा मटर की सब्जी बना जो। 30 का आधा किलो, 30 का आधा किलो ले जाओ। अरे मटर नी चाहिए नाना, हाल तो काले लियो, पड़िया हाल तो, नी चाहिए। नानो नगे योग मजा रे, छोटी तड़ी वो, मु तो जो नानो थोड़ी हूँ। हाँ यार, डाकू होएगा, मुंडा को डाटो बांधी ने गयो यहाँ। हे भाई, साग की तने कियो के साग ले जाओ, मटर ने हटा ने यो ले जाओ, यो कही रो। मैं तो डब्बी पियो कोनी, मैं तो दे रो मारे। हाँ यार, मु यहाँ डब्बी थोड़ी रहतो, वाता की क्यों यहाँ लंबी लंबी। वा जा जा, टेम खोटी मत कर, ग्राहकी की टेम है मारे पास। क्यों दुकान वाले, गाजर है क्या तुम्हारे यहाँ दुकान पर? अरे, हे नी सा हो नेताजी, कसी बात की दिया था, गाजरा ने, मटर ने, मूरा ने सब मिलेगा, वो ले जाओ। तो वाह, ऐसा करो कि 5 लीटर ये गाजर तोल दो। हैं? कई कीधो? कई कियो आपे? फिर को तो, मने हुणायो कोनी यार। एक दाव को देखा। हाँ, मैं ऐसे बोल रहा हूँ ना कि 5 लीटर गाजर दे दो। अरे राहुल जी, कसी बात करिया यार थी? हैं? गाजरा कई लीटर में आवे कई? हैं? थी नसंग उल्टा उल्टा बयान ने उल्टा उल्टा बसणी दो। मुपरिया है, झाड़का पे लटकाओ ने, सोना ही थी काढ़ो ने, काने लीटर में करो ने, काने किला में करो ने। ओ सॉरी सॉरी, गलती हो गई मेरे से, गलती हो गई यार भैया जी, मैं भूल गया, 5 किलो गाजर दे दो। तो मैं क्या बोल रहा राहुल जी, 5 किलो गाजर तो तोल दूंगा मैं, पर 50 रुपये भाव से, है ना, 50 रुपये के भाव से 450 रुपये लगेंगे 5 किलो गाजर के। दूँ? क्या? 50 रुपये किलो गाजर? क्या लूटने को मैं मिला था क्या तुमको, सब्जी वाले भाई साहब? 50 रुपये किलो कैसे कहते हो? हैं? बड़े आदमी को देखा नहीं, नेता को, वो लूटने चले आ गए। अरे ओ माका राहुल जी, थी प्रधानमंत्री बनी जाओगा तो पछे देश को कई वेगा, यो विचार आवे मो तो। थी अतरा बड़ा नेता भी ने 50 रुपये किला गाजर में माके गरीबा का पेट पे लात की मार रिया ने कही रहा थी कि 50 रुपये किलो कैसे कहते हैं। ने आप माके अनाज को, धान को भाव घटाओ, जदी कई बात कोनी आपकी सरकारा में, जद तो कई बात कोनी। थी थाका घर भरो, ने मैं यहाँ पागल हाँ, जो यहाँ दो दो पाँच पाँच बीबी सिपाही भले सागा वेचा ने दानकी करा। वाह वाह नेताजी, गजब निराली थाकी माया है। अरे बाप रे, मैंने ये क्या बोल दिया? अब मीडिया वाले इसको टीवी पे दिखाएंगे ना, और बाप रे, मैंने क्या ना क्या बोल दिया? अरे, मेरे दिमाग है कि मेरा गोबर है, क्या है ये यार, समझ में नहीं आ रहा। अबे मन मन में बोलो मती, राहुल गांधी जी। है, फिर मन मन में की रिया के दिमाग है गोबर है। अरे थी तो नसंग गोबर हो, गुड़ गोबर, गोबर हो थी तो, गोबर गणेश। हाँ यार, ने यूं बताड़ो थी तो, लेणी की लेणी गाजरा। हाँ यार, एवार पहले यहाँ और दूसरा घराका ने यहाँ ऊबा ऊबा टेम खोटी वई रिया। जाओ थी तो, थाके रेलिया करो गें के। जाओ, अबे थी जीतोगा कोनी थी कसा राज में। सीटा नी आवा वाली थाकी, पर यूं ही रेलिया करो थी तो। अरे यार सब्जी वाले भैया, मैं पर्स घर पे भूल गया। मैं शाम को लेने आता हूँ, अभी जा रहा हूँ मैं, थोड़ा काम भी है, है ना, मैं जा रहा हूँ। जा परो यहाँ थी ये, कने डब्बी मिल्यो तो, जा यहाँ थी। अरे हवेरा पहले थी दन कसो ऊग्यो, एक तो वेंडो मिली गयो आगे, ने फिर वो राहुल गांधी मिली गयो, ने कई है ने सा, कई यार। मो लाग्यो दा हऊ घराक आगा के नी आगा बरे आसा। का रे नाना, ए रे नाना, ए थारे यहाँ वटला है कई? मटर की फरिया। का रे? अरे है नी हो काकसा, बोलो नी। मटर की फरिया है आपणे यहाँ, बिल्कुल बोलो। का रे, कई भाव दीधी रे मटर की फरिया? अरे कई कोनी, थी तो आपणे घर का आदमी हो, तो लगई दां 30 रुपया की आधा किलो ने 60 रुपया किलो ले जाओ आप तो। का रे, तू मटर की फरिया का भाव बतई रियो के काजू बादाम का भाव बतई रियो? हैं? कई बात ना बई रहो तू, बटका मारे बच्चों को तू। हैं? क्या का दन भर की रीस मा ऊपर काढ़ रियो? अरे रीस की कई बात है हो काकसा, ये तो भाव है जो है। अभी मारे जतरा में पड़या, उनमें 2-4 रुपया मुई कमाऊँ, ने वने हिसाब थी दई रियो हूँ। अरे हिसाब थी तो दई रो, पर मने भी घणो काम करियो वटला को। वटला वाऊँ ने मूं पेला मंडी पे आड़त पे लातो ने वेचतो। हाँ, मो कई कह रहे थे देखा। अरे कई के वटला आवा में थोड़ी ढील है, महीना कान की पसे आगा, ने पसे मु मंडी में वेचवा हुआ। जो हाल आया कोनी, जो घर का हर कह दिया के वटला आया सब्जी मंडी में, जो लाओ थी, जंती लेवा आयो। तो मारे घरे ही खूब वटला है, खूब। हैं? तू केगा टोपला भरी भरी दे दूँ मु तने। बक्के भाव लगा, बक्के। अरे बक्के कितरो भाव लगावे यार काक्षा। हैं, थी तो माँ माता का लट्टा हेड़ी रे। ठीक हो, भले माँ माता का लट्टा हेड़ी दूँ मु, हैं। कई बाता कही रे यार थी। ए, बक्के लगे ले रे, बक्के तू। हाँ यार, मु कई कई दूँ आंबा रेवड़ा पे दी तो बस। पर तू गारा देगा मु पासे थी। अरे, कई भी की दो काक्षा, मतलब कई बात कोनी। पर थाके जैसा भाव में जमी रो, वैसो भाव मारे न जमे यार। कहाँ कई पे मु कई घाटो थोड़ी खाऊँगा कई, हैं? कम में कई तर दी दे यार थाए। या हेवार पहले थी दिमाग खराब ही रह्यो। या एक और राहुल गांधी भी आई गयो दो बार धन्य बा। थाए बताड़ू मु, लोगों ने हाल तोली न पड़े। के गाजरा ने सामान ने दूसरा ने पानी ने सब लीटर में वे के किलो में वे। मोई ने की रियो के 5 लीटर गाजर दे दो। मन क्यो यो के बरे यार, मन क्यो वेंडो यो। मना घासी के मन की, ये पागल, ये तो पप्पू, ये तो पप्पू, गोबर गणेश। अरे तू उनको नाम मत ले मन के। अरे तजन को नाम लियो तने, वाह। अरे उनके बारा में कई घूमू। ओ तू धकवा दे यार, तू धकवा दे। अब मुं मुंडा में दी अतरा बड़े सब अक्षर ली रेगा, जो आखी मंडी में मनक हुणेगा के बा कई की रहा यार, जो तू धकवा दे। ने तू तो आपड़े अनकी शाक की बात कर। कतरा में दइयो तू, पे मु दूसरी दुकान पे जाऊँ आगे। हाँ बा, कम ज्यादा कई नी वेगा, भले थाके जमे भले जाओ। हाँ, यहाँ ने जाओ भले यहाँ थी। ए नाना, हे मारे थी लवड़िया वेळ मती कर। हाँ, नी तो मु अब ऐसो डायलॉग दूंगा नी। हाँ, जो नानो थोड़ो मुंडो कर लेगा यहाँ। अब आ कई कहूँगा मौज। अरे यार बा, ठीक है, भले डायलॉग दो न कई भी करो, मु का डरपूंगा ताती, दो डायलॉग देखा, मने आवे देखा, दो देखा डायलॉग, मु दूंगा अबार। अरे, कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे, वरना एक दवा नी भाटा की तो माथो फाड़ दूंगा। साग वेचवा लायक नी रेगा तू कई। ए डोकरे, तू मत रे अकड़ में, क्योंकि कोई नहीं है इस सब्जी वाले के टक्कर में। अरे, मारे पे भी नरी शायरिया है, पर बोली नी रियो अबार मु। अबार मंडी में हाका करूँगा तो मनक दांत काढ़ेगा था ऊपर। के कई कई शायरिया बोल रियो, जनती मन मारियो मु। हाँ। मन के मारिया, तामे हिम्मत ही कोनी, बोलो देखा, बोलो। हाँ, यार ने। ये नाना, हिम्मत की बात करी मती। हाँ, थारी सागा ने थारा मटर, थारी गाजरा, थारे पूना में भर ले। हाँ, बोले मती तू। कई, और कई, कई खिवाड़ देगा मार पे थी तू। हाँ, शायरी याद नी री, मु कई रो घरे लिखी मिली। हाँ यार, तो मानी जो। भले था पूना में था जागा। हाँ यार ने। देख लो दर्शका, एक तो दो निकली गया, एक तो वो ने, एक और राहुल गांधी ने कोरी बा साग लेवा में अतरी नाटका करिया। हाँ, ने थी वीडियो ने शेयर ही नी करिया। ये साग लेवा में नाटका करिया, फिर लाइक ही नी करिया, करो के। हे साग वाला, लाइक ने शेयर कई, ए, सब्सक्राइब भी नी करिया, ई करो नी। और कने बुलावणो पड़ेगा कई थाए सब्सक्राइब करवा बल्ले। कई यार, ते तो आपड़े वारा यार, हमजी जाओ नी। सब्सक्राइब कर दो, नी तो पछे वीडियो नी बनाऊंगा मूं थाके। कर दो यार सब्सक्राइब, मां दोस्त कोनी थी? हैं? कर दो सब्सक्राइब यार। कोनी बा, वीडियो तो बनाना पड़ेगा। सब्सक्राइब ने, शेयर ने, लाइक ने सब कर देगा, सब समझदार है भी। अबे कई जो थाने कर देगा भी बिल्कुल।